Ayo. Oni. Nah, aku. Maju, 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 maju. Sedap tuh atau pemain. Sa de ko ai no ko. Ke sa de. Kulo mengko dewek be lah. Bola obe kemo dewek. Mengko ai. Ye, an tiap mo. Ye mengko. Ye sama jawab, gak, gak, gak. Nak macam tu. Bola nama tidak betul tidak. Kita mau bola. Terus dia omong bola. Terus dia sudah buat bola tu. Nama mak betul. Nah, ini aku pegang. Ini sudah mau nama, ini. Ini. Kawan saya. Dia tim, tim. Dia kan kami tim. Nah, angu kami pakai warna japing. Aku mau bola. Buku ini. Buku sengaja aku maksa mandi jauh. Ini. Tadi, coba lo bebel. Ini ada yang lalu, Pe. Uku nak aku bola minik ini. Amin, ini. Dalam mah. Karo cutang ni bola uyo. Ada buat kilo tu, weh. Upu kau cina ucap ko. Depan. Aduh, woi. Waduh, yo. Woi. Ada kuai mani. Pisang batau keke. Mak, sudah. Mati ku cut. Mati buat puyang. Buat akal. Woi, mak. Woi, gigi. Woi, berkai nyawa yo. Gaya lapangan bola kai nyawa yo. Kom, lihat dulu. Ye, kuat si kuat balik. Doko tu pak ayo. Dego tang liak deh, pasang lako nak nyo. Nyo. Madak deh. Udah bae. Kasih bentuk tu main bola. Madak. Oh yo. Doko lepat lang liak. Pak ye pasang lako dia ya. Nah, dia bayar ya. Nyo. Kasih bentuk tu main bola itu bah tayu. Nah. Madak. Main yo bah. Main yo bah. Siap madak nah. Ke masuk no. Lah main ni, oh, main. Kutak-kutak, kutak-kutak, oke. Kita kagak main bola apa no? Lah main bola pak kau. Cok sa. Ayo no pak. Hei, pak lah. Lagi-lagi ko main bola. Hei. Lah, suten bae gilo, mak dah, oh. Lah, si Kardu. Cas, cas, cas ikan ji, oh, ai. Lah, Kardu. Lah, masuk kok. Aku bilang terus. Masuk tangan kawan, apa helm? Itu ambil. Aku main dagang aku menang. Kucing aku lok. Kalau lah pasang aku main aku tang liak. Aku tang liak. Cukup lok. Kau belum main bola, bukan mana main bola. Kamu kira main bola. Oh, lengok mani, oh, saya cuma anu kalau. Liak main bola baja main kau. Kalau lo, kalau jaga baja coa telakau, kalau beli gratis bapa. Ang mula beli gratis cabut lok tu nanya. Cuma kau tak mak mani kamu liak saya mula gunung. Ani coa uku panjang bukan manui. Baik abang. Ya Allah. Mani buku panjang. Ai ba e. Sikin acara main bola pemain main itu main jano dia main. Main congkak. Asai ku kelai nawan pada e main. Tu tuang lihat TV lah ku main wiyo ba e main. Tunda e semlako main masuk main. Oh, suten mo ji ai ni bae. Ji ai cek kabel kutu. Tu coa aku lok main e. Bak sapei tunda e kau nien ku mada.